Djavadjavay tusa kadjamadjaman namaka tjinanasulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Senai, imaza i tua 49 kayan, imaza i tua 1 karan patje 20 a karan. 詩篇49篇1節到20節。A na caucau anga kilangdau, timun a i kacauan a caucau, kisacalingau, a na semalimsim, a na mangua, a inika na mapaqaljay, a na mapaqaljay, kisacalingau a mapuljat. Uri ivu aken tua katjecauanan a kai. Uri kinemenem aken tua na makataladj a patarevan a kakudan. Uri kisacaling aken a kilangda tua sinipupatarevan a tjaucikel. Uri palalingdan aken a sake senai a padaruay tua sinitulu. Nu madjaljun a ku siselapayan a qadaw, saka pinalinguljan aken nua ku qalja, a mavan nazua a mareka caucau, a na kirangez tua paisu, a miparavaravacan tua kinituayan. Inika aken a sa marekutj angata. A caucau neka nu a sivala a kisan tavung tua patjara timadju. A caucau neka nu uri sipavay tua Cemas a venalet tua nasi nimadju. Ayatua pazangal aravac a kakavelian nua nasi, saka neka nu makaveli tua inika sisataladjan tua luvang, tua inika sipacayan a patje palalaut. Pai, kinemenemu a ngulungulu a caucau macay, a puvarung a caucau macay uta. Au a inedjeng a paisu, edjengen anga tua tjaivilivililj. Kumalji ta pukadjunangan aravac tiamadju, ki amin anga luvang a kaizuanan niamadju, sa tjaljuzuazuanga a patje palalaut. A caucau inika maragaw tua macay a masa kinaparavacan nimadju. Tjara macay sakamaya a namaya tua mareka qemuziquzip. Pacunu tuki uri namakuda a vilivililjan nua caucau a inika na paparangez tua Cemas, saka amin a sauzayan a kinitangezan. Tiamadju uri maru iyu a pinetjan a pasa selem, azua ti macay ki mavan anga a kemadrekadren tjaiamadju. A kinacavacavan niamadju uri mavuk i selem. A nanguaq a caucau ki maru lianga a tjamakaya tua i selem. Ljakua uri paseqeljingen aken nua Cemas, sake pasecacadjai tua picul nua macay. Nu pacun sun tua zuma a pata manguanguaq, maya malavek. Ayatua nu macay timadju, neka nu anema a uri kacuin. A kinituayan nimadju ini uta ka uri sedjadjalan a sema tua luvang. Kumalji ta na malaing a varung nimadju tua kinaikacauanan, saka maliguligu tua kinudan. Tjara kitjavililj sakamaya timadju tua sevalitan a macay, saka inianga ka uri pacun a mumalj tua ulalan. A caucau inika maragaw tua macay a masa kinaparavacan nimadju, tjara macay sakamaya a namaya tua mareka qemuziquzip. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan 以永恆的眼光看人生。Masizua tua palalaut anga pacun tua kinikacauan. 詩篇49篇以智慧文學的結構，寫下依靠財富之愚昧和死亡的真實。短短20節中多次提到死亡，藉由對比顯出惡人和義人雖同樣會死，但相對於惡人， 義人將得著上帝的救贖，脫離死亡的權勢。耶穌說的這個故事和詩篇49篇一樣，窮人和財主最後都死了。 財主雖然家財萬貫，卻一樣也帶不走。聖經提醒我們，世上富貴榮華不足依靠，切莫因過度追求世上財物，而忘記自己終將死去。 16世紀的宗教改革者馬丁路德曾說過，人一生中有兩件事必須謹慎面對，一是信仰，另一是死亡。 願我們一起思考如何以永恆的眼光來看人生。Sinaya tucu a kadjamadjaman. Sa tucu a sinaqapulu imaza i tua 20 a karan. 人的顯貴無法使他不死，他跟禽獸一樣都要死亡。A caucau inika maragaw tua macay, a masa kinaparavacan nimadju, tara macay sakamaya, a namaya tua marka qemuziquzip, aicu a kai nua Cemas. Saka titjen a mapuljat, a nanguaq a caucau, a nakuyakuya a caucau mamaw a uri macay. Ljakua aicu a nanguanguaq a caucau, tara nagemaugaw tua paseqeljing nua Cemas, sa secacadja tua aicu a na pupicul a macay tjayaw. Saka kumalji a na mauram sun, kumalji a na manguaq sun, tara macay itjen sakamaya. Saka ljatjinan a pulingalingaw, ljatjinan a semapazangal tua tja saluan. Aicu a tja saluan, nu na kemasaluan itjen tua Cemas, inianga ka itjen a marekutj tua macay tjayaw. Ayatua izuanga tja puzangalan, izuanga tja pakazuanan a djalan, saka kumalji nu macay itjen, tara namapaseqeljing itjen, tara namagawgaw a tja kinaparaingan tua tja Cemas tjayaw, saka ljatjinan a masizua tua palalautanga nasi tjayaw, a pacun tua aicu a tja kinikacauan. Maya pacun tua tja kinikacauan, tua tja kinasalinga, a kiparaing tua tja varung, nakuya matazua, kiparaingi tua mana varung nua Cemas, sa tja kiparaing, sa tja kisamulja. Nu namatazua mana makaparaing tua varung nua tja Cemas. Saka tucu a sinipakinemnem tjanuitjen, 我有想過自己有一天會死嗎？假設自己已經臨近死亡的日子，最想做的事情是什麼？Titjen tara secevung itjen tua tja macay tjayaw. Saka pasemalamalaw tjanuitjen, aicu nu kemeljang itjen tu uri macay anga itjen, a kianema mana su sini sangasangasan a uri su karakudain, ayaya pasemalaw tjanuitjen. Ljatjinan a kigalju a kinemnem tucu a kadjamadjaman, tua aicu a sinipakinemnem tjanuitjen, saka kainuli. 永生的主上帝，謝謝你讓我們在基督耶穌裡擁有復活的盼望。 求你幫助我，不過度追求世上的財富，並且能得著你所賜永恆的生命。Cemas, kiqaung aken tjanusun, la su pinapupicul aken, la ika ken a paramu aravac a vaik a remaing tua mana i kacauan a manguaqan. Saka namakaya ken a gemaugaw tua napalalaut anga su nasi. Uri namakaya men a kipalalaing. Uri namakaya men a pasususu tua mana su padazekat. Saka namakaya men a vaik a kilivak, vaik a valisaked, vaik a pusaladj, tua mana su sinilengan, tua su sinipapusengsengan tjanuaken, saka malimali. Malimali aya ken a inuli a kipaparangez pakata su ngadan ti Yesu Kelisto. Amen. Malimali, malimali tucu a kadjamadjaman, namakaya tjen a misaselang. Semupu, kilaruai tua mana sinipazazekatan nua Cemas tucu a kadjamadjaman. Masanlialiaw aicu a sinipasemalaw imaza i tua macay tjayaw. Saka kipalaingenga tua tja Cemas, kipasusuenga tua mana sinipazazekatan nua tja Cemas, leka tjen a marekutj tua macay, aya ken a pasemalaw saka malimali. Malimali, ila tjina nasuliva tucu a tja kini qadavan, 大家平安。